का रे सोरा, कुण आयो तो खेते? हगरी साग भाजी लई गयो, वटला तोड़ी गयो, गोभी उपाड़ी गयो ने, हगरो हटपट करी गयो। कुण आई गयो, नगे नी राखे कई? ध्यान नी राखे तू? अरे, वा मांग्यार बाई आई थी, थैली लई ने, काले गई वा। मैं देखी, हाँ, आखी थैली भरन गई थी, आपणे यहाँ थी आई वेगा लेवा ने। देखो तो सही, हगरो हटपट करी गई, लई भी गई, फरिया तोड़ी गई ने, गोभी उपाड़ी गई ने, बरसी काटी गई ने, मुराई लई गई ने, कई करो अड़ा माजनो कोनी लोगां रो। ने फेर पूछो तो सपा लापर बोली जा के मैं भगवान सोगन खाई जा ने, होगन खाई जा ने, कट नाम नी ले। हाँ, मैं भी देख्या है, लई जावे है, रोज आवे थैले लेने, सब रे खेत में फरे, लई जावे। घरे तो राखोड़ो उड़ी गयो, बिजवारो लवा कोनी, ने दूसरा मा झांके। काले आई थी तो धणो उड़ी गयो हगरो। अब कई करो अड़ारो। वा नाना, तू जा, न्या तू बरसी काटी ने ढंडा लाख दे, मूं अतरे थोड़ी फरिया तोड़ लूं। हाँ, मैं जाई रो हूँ, अबार लाखी दूं, फिर डंडा छोड़ांगा आपणे। वो जाई रो हूँ, बरसी काटी लाखो ने। कई हो, कस्ता बेटा, कई साग भाजी लेवा ना है कई? आयो, कौन कौन हिंदो वई गयो, हगरी साग भाजी लई गयो, आवे हांज पड़े ने लई जा। आयो, बई जाओ थोड़ी देर, तमाकू लई लो, लो। मूं ई आई थी न्यू घुमाने, मैं कीदो कई साग भाजी वे तो लई ला, राते भाजो काय रांदा का। कई वाटी के तमाकू? वो लेवाने नी थी, डाबा घड़ी रही थी, ने शक्कर आई रहा था मने तो, मैं कीदो तमाकू वाटनी पड़े, आंका नी खुली रही थी, मस्त का। मारे तमाकू काले वाटनी पड़ेगा, 20 रुपया मंगानी पड़ेगा, तमाकू कोनी मार कने। कदा गोभी है कि नी है? गोभी सहीजे लई जाओ भले। ओ अबर के तो नवीज नी करियो, गोभी बीज वाया था तो उग्या ही कोनी, ने ऐसा रे बेटा मैं तो मोल लाई लाईन खाई रहा ने, दई जो कोनी थोड़ी बड़ी। तो मैं कदी ना कीधु, लई जाओ कोनी, आपणो खेत है तो, ओ, लोक लई जा रहा है यहाँ थी, कुण कुण हिंदो वई आईन लई जावे ने, तोड़ी जावे, थैलिया भर भर लई जावे लोग। अब नाम तो ला कोनी, पर देख्या कोनी मनावे, पर लई जा रहे लोग तो के। का थैली तो लाई कोनी, खोरा में लई जानी पड़ेगा मने, थोड़ी घणी लई जाऊंगा किलो खान खोरा में बांधी ने। तो पल्लो लाया नी, ढंडा लखवा थे, वणी में बांध लो के, कई नगे ही नी आवेगा। कोई मांगे तो दीजो मती, नी तो हिंदा वई जागा। रोज आपणे वजन तोकी तोकी लई जावा, वणाने घरे दा, हम लागे हस्ते ओ, मो तो एक धणा रो तरमुन बताड़ूंगा, साने साने लई जाऊं मो तो। कौन दे लोका ने, हिदा हिदा मांगे तो लई लो, मोल लाइन खाई लो के। ओ भाजा रा घणा फोड़ा पड़ रहा है ओ, हवेरा में भी कई बिजारू पड़ा था, बिजारू रांध्या, कई मली नु हुयो तो साग ले ले, साग सब्जी कोनी अबे तो। ओ, मैं भी काले, आज ज हवेरा में आलू खादा ने काले खादा ने, 2-3 दिन वई ग्या आलू में, तो आज भाजी लेवन जानी पड़ेगा यार, ने देख्यो तो लोग यार तोड़ी गया तो। अब कई करो, खेत पकने बेवाई कोनी, सागा होते सब सहीजे, लई जा लोग आईने, चोरी करीने लई जा। तो एकला ज आया कई? कोनी, वो काकासा आया नी, काकासा आया हंडे मारे। क्या रुकी गया अभी फेर? नगे तो आई रहा कोनी वी ने। ए, कह रहा था, नाना सोरा होते बोर लई जाना मारे, बोर वीणी रही, बोरड़ी नीसे वहाँ। तो बुलाई लो नी, थोड़ी घणी वी भी लई लेगा साग भाजी, बापड़ी कई करे अबे, वणी रे फोड़ा पड़ता होएगा। ओ काकासा, ओ काकासा, आई जाओ न्या, आई जाओ न्या, तमाकू लई लो, आई जाओ न्या। ओ भाई, दो यहाँ बैठा बैठा बातां कर रहा है क्या? मैं तो बोर वीणी री थी वहाँ। अब बई जाओ कोनी, बोर बाद में वीणी लीजो, बई जाओ अबार, थोड़ी देर बात विचार करला, बई जाओ। ओ, कामेत मलाई कोनी, मलक दन में आया, बई जाओ न्या थोड़ी देर। ओ, थाकी गयो, घणो लंबू पड़े, पगे पगे सालनो पड़े, हड़ी गड़ी हड़ी दी। अब कई करो यार, लंबू तो पड़े, अब आवणो तो पड़े, भाजा रा फोड़ा पड़े। तमाकू लई लो नी, बई जाओ, आराम से बई जाओ, सब्जी लई जाजो आपणे यहाँ से। का काले थारा नगे मोटकी नी गई थी? हाँ, संतरा लेवन गई थी थारा नगे। ओ, अरे, और कांडे दुकान है, तो जाइन ले आवे तो। वो आपणे जावे कोनी, क्या ही पैसा देना ने क्या ही ले लांगा आपणे तो। कौन दौड़ता फरे हमणा हंडे? हवेरी जात हांज पड़ाई दे, दो सुनता लेवा में, आवे मेले कई कोनी लेता, हंडो वहीं जावे हगरी तो। आपणे कई करनू, जावे सूता लाया, लाया करे कई तो, ने आपणे साग भाजी लो, ने सालो अबे 5 बजी गी। तोड़ लो, तोड़ लो, गोभी ने वटला ने तोड़ लो, मुरा सहीजे मुरा ले लो, ने सालो अबे धीरे जावांगा, एक घंटो खान लागेगा आपणा ने पगे पगे। ओ, गोभी तो भावे कोनी, थोड़ा वटला ले लूं, थोड़ा धणो ले लूं, ने साला अबे लिख रहा, अबे धीरे जावांगा पगे पगे, बोर भी है, ने धीरे थाकी जावांगा। भाई सालो, सालो फटाफट सालो।